Mi gbɛ yɔyɔ ɖe. O baba Jesu tun kan mi e o. Eye ɖe do sanfɔ, bo ka na mi ɖu te ji. Akɔlɔ tun kan mi e o. Esɔ na mi zɔn ha mɛ tɔ ti de ngbe ganji. Baba Jesu wa jawu na mi e wutu lɔ mi jɛ jolo gogo. Nyina to. Na mi dɔ do dagbe sɔn ehe nyi hwlɛngantɔ Kristi Jesu de wa, ehe na mi jlɔjɛ bɔ mi lɛkɔ wa kan mi to ŋti osun cidokpotɔ lɔ mɛ to xwe fo elan ko elan cidokpotɔ. Tsɔ nyɔ ɖaxo ɖe wɛ ɖɔ mi tin to gbɛ. Mi tin to gbɔfunfun Papa wiwe tɔn gbɔ, aleluya, mi gbɔ mi ni nɛ gigo. Mi gbɔ mi ni nɛ kpikpa. Mi gbɔ mi ni nɛ yɛyi, sisi kpo xixɔ kpo to xixɔɛ mɛ. Bɔ ayajijɛ ɖaxo ɖe wɛ nyi na mi ɖɔ mi lɛ wa eyi osun cidokpotɔ mɛ kpodo jijɔ kpo. Bɔ e ni fifli na mi ɖɔ mɔ lɔ ɖe mi ko biɔ xwe yɔ lɔ mɛ gbɔn. Mi tin to awa Jiwewe tɔn, e ta yi ɖi akun lɔ ji bɔ e tin bo to mi ze bo to kɔkɔ na mi. Bɔ osun atɔntɔ mɛ, mi nɔte ɖo ehe nyi osannu hwankpɛnɔ ɖe ji bɔ Pita sin ehe nyi azɔn e gbigbɔ Klunɔ tɔn gɔkɔ ni lɛ bɔ e ɖo wa wɛ mi gbɔn tali etɔn ɖo de ta na ɖɔ azɔn lɔ lɛ kudo hwankpɛ go, bɔ ye ylɔ mi wlɛ ɖɔ su na azɔn dagbe mɔnkɔ kɛɖɛ ɖi osannu ɖe ɖokpo ɖokpo mitɔn lɛ nyi to fiwiwe Jiwewe tɔn nukɔn. Bɔ n xo ɖɛ ɖɔ ɖe mi na tin bo ɖo yi nukɔn yi bo ɖo azɔn lɔ wa, nu ma na cikɔ na mi, akpɔ ma na kpe mi to Jesu sin yinkɔ mɛ. Gbɛtɔ nyɔɛ na mi o, gbɛtɔ ma nyɔɛ na mi o, ale mitɔn tin to Jiwewe de. Bɔ mi to jlɛ ɖe mɛ din, e ma nyi jlɛ yi mɛ na jagɔ sɔn azɔn dagbe go ehe o, e ma nyi jlɛ yi mɛ na do godo gbigbɔ Klunɔ tɔn go ehe o. Jlɛ mɛ mi tin te, jlɛ mɛ gbɛtɔ na zɛn mɛ gbigbɔ Klunɔ tɔn go, na nɔ jo mɛɖe do na bɔ na nɔ gɔkɔ na biɔ azɔn dagbe dagbe etɔn lɛ mɛ. Bɔ ni mi ka do wiwa, mi ɖo na nyɔɛ ɖɔ hwankpɛ lɔ lɛ ma do nyi ɖokpo lɔ, ma do hwankpɛ ɖokpo lɔ, n ɖo li ma nyi sannu ɖokpo lɔ. Bɔ enɛ na zɔn bɔ mi ma gan jlɛ miɖe ɖo miɖe lɛ go, cigba mi na to huhlɔn gbɔn alɔgɔ gbɔ Klunɔ tɔn dali na ɖo to azɔn dagbe lɔ wa, ma jla kpe ɖɔ mi wlɛ wɛ nyɔ wa tɔ, nyɔ basi tɔ ye o. Gigo lɔ Jiwewe tɔn akan coco wɛ, mi ma sigan ma ha ye, e mɔ srɔ ma ha mɛɖe. Mi gbɔ mi ni ze jo nɛ, hwenu mi ze jo nɛ, ale yi mitɔn ni e wa, e na nyi odona ɖe na mi. Bɔ egbe, owe, oxota he gbigbɔ Klunɔ tɔn na mi, oxota ɖe wɛ bɔ e na axo, e na hɛn ayiha mitɔn kpa yi nugo, e na hɛn ayiha mitɔn kpa yi nugo. Xota lɔ wɛ do nyi: mi jɛ xa vɔji yɔyɔ lɔ, jijɛ xa vɔji yɔyɔ lɔ. Jlɔjɛ ɖe wɛ, jlɔjɛ ɖe wɛ na hwlɛngan nyi mitɔn. Jijɛ xa vɔji yɔyɔ lɔ, jlɔjɛ ɖe wɛ na hwlɛngan nyi mitɔn. Etɛwutu wɛ jijɛ xa vɔji yɔyɔ lɔ? N ɖi nu ɖɔ mlɔ hwenu e ma nu e ma kpo mi kpo to osun atɔntɔ mɛ, abi kunnuɖiɖe he nɔ ma to hwihwɛ mɛ sɔn azɔn e Jiwe do wiwa to gbejizɔnlin ce mɛ ɖe lɛ na nyi nuɖe bo na nɔ kpaca mi bɔ mi na nɔ ɖɔ xa, nyɛ ma ka wa flɛn nɛ, nyɛ ma ka jɛ flɛn nɛ. Bɔ e wa nyi nu bo kpaca mi hwenu n to tali kpɔn go ɖɔ etɛ wɛ nyɛ ka na nɔ ɖɔ, wɛ Klunɔ sin gbigbɔ ɖɔ na mi ɖɔ ye na to kpikpɔn din ɖɔ nugbo ɖɔ jɛ a kplɔn we yi aga wɛ zɔn gbigbɔ Klunɔ tɔn do zinzan we. Amɔ gɔ ye flin bo ɖɔ na ye ɖɔ mlɔ Pita lɛ, Johanu lɛ, ohwehutɔ wɛ ye nyi. Ye ma nyi wekplɔntɔ ɖe, ye ma nyi wenyɔɛtɔ sukpɔ ɖe, cigba Jiwe zan. Bɔ e do dido xia ɖɔ fi ɖe kpekpe ɖe nɔte tue tin te, bɔya a ma mɔ jlɔjɛ bo yi wexɔmɛ susu, bɔya agbɛgi wɛ nyi, bɔya e nyi gansantɔ wɛ nyi we, bɔya kpakaxotɔ wɛ we, bɔya ajɔ a nɔ wa, bɔya a sɔ mɔ jlɔjɛ bo yi wexɔmɛ bo ma wa ehe nyi ojlɛ ɖe ye na nye jɔ mi bɔ wa, adɔ ma ya nu we, obu ma ɖi we ɖɔ mlɔ Jiwewe ma gan zan ɖi ɖe ye zinzan mi ɖo kabi hugan ɖe ye zinzan mi ɖo. Ni ɖɔ mlɔ a gbɛ jo ɖe we do na Jiwewe nugbo, zan wɛ na zan na gigo etɔn akan soso. Ni nyɔɛ na mi ɖɔ emi nyɔ Babalola, Babalola e ma kplɔn we sukpɔ ɖe ɖe, e ma tlɛ sɔ nyi ogbɛtɔ ɖe ɖo nukun bo mɔ nu. Cigba mi mɔ ɖe Jiwewe zɛn ɖo Awɔnlin gbeji, e zɛn bɔ linlin etɔn to e nyi Occident sin acɛ mɛ fi, e do ɖiɖi mɔnkɔ kaka jɛ egbe. Bɔ n xo ɖɛ ɖɔ sɔ ɖe a ma yi nukɔn to we mɛ sɔ, a ma kplɔn nu sɔ, ni a jo ɖe we do na Jiwewe nugbo, e na yi bo yi zan to Jesu sin nyikɔ mɛ. Bɔ etɛ do hɛn vɔji yɔyɔ xo wa? Nu e hɛn vɔji yɔyɔ xo wa, Jihweyɛhwe do mɔ ɖɔ mi sukpɔ to e nyi vi Jihweyɛhwe tɔn, mi do ylɔ miɖe ɖɔ, amɔ e ma ɖo mɔ sukpɔ zan to mi mɛ, bɔ ma mɔ sukpɔ zan mi mɛ lɔ, e na zɔn bɔ ale e he nyi fligɔ tɔn e na lɛ zun ɖekpo. N xo ɖɛ ɖɔ e ma nyi mɔ na nyɛ kpodo yɛ kpo to Jesu sin nyikɔ mɛ. Etɛ wutu wɛ e ɖo nyi mɔ? Ni a kpɔn to egbe flele to ayihɔn mɛ, ni a nyi gbɛtɔ ɖe kpa ayi nu go, a na mɔ ɖɔ mlɔ budisi ɖo hlan Jihweyɛhwe sɔn gbɛtɔ de e ɖekpo tlan to ayihɔn e mɛ ɖe mi tin te to egbe. Boya nyɛ ɖokponɔ wɛ nyi nu ma mɔ jɛ nu mɛ mɔtɔ ɖi ɖe jɛ ɖo, ma ɖo mɔjɛmɛ ɖi ɖe jɛ ɖo, bɔ xo e ɖɔ n te lɔ e ma nyi nugbo. Shigba ni e nyi ɖɔ mlɔ a nyi mɛɖe din ɖo mɔjɛmɛ klɛ ɖi ɖe ye na mi ɖo jɛ lɔ sɔ, a mɔ ɖɔ mlɔ budisi gbɛtɔ lɛ tɔn ɖo hlan Jihweyɛhwe e ɖekpo. Bɔ e ɖekpo lɔ lo, ye nɔ wa kanbiɔ ɖɔ, bɔ yisenɔ lɛ lo, ye ka ɖo to tɛn yetɔn mɛ yi to ayigba lɔ ji? Fi he ye tin te lɔ, be ye to tɛn yetɔn mɛ yi, be ye to ada gblo? Bɔ ni mi ma ɖo klɔ miɖe to egbe din, mi nɔ ylɔ miɖe ɖɔ yisenɔ pɛpɛ. Shigba agbasa gbɛ kpo to tɛnmɛ yi to mi mɛ. Azɔn etɔn lɔ mɔ gɛɖɛ bɔ mi nɔ wa zan e nyi xogbe ɖe ɖɔ gbɛtɔ agbasanɔ ɖe wɛ mi nyi. Ye ma ylɔ mi na mi ɖo nyi gbɛtɔ agbasanɔ. Ni a kpɔn mɛ ɖevo lɛ de, a na mɔ ɖɔ mlɔ aca hwɛndo mɛ yetɔn tɔn, fi ye tɔn sɔn, okun e mɛ ye ji ye sɔn, okun ɖe ma mɔ hwlɛngan lɔ, okun ɖe lɔ sin acɛkpikpa he ye ylɔ ɖɔ hun, e gbɛ tin to avun ho xa ye. Bɔ ye na nɔ wa zan walɔ ɖe lɛ bo nɔ ɖɔ xo ɖe lɛ, bɔ ye nɔ kpɔn kaka bo nɔ ɖɔ, be mɛ he lɛ to Klisti mɛ nugbo? Bɔ a sɔ kpɔn ɖevo lɛ, a mɔ ɖɔ ye to agun mɛ pɛpɛpɛ, ye ylɔ yeɖe ɖɔ yɛhwenɔ, ye ylɔ yeɖe ɖɔ yɛhwegan, ye ylɔ yeɖe ɖɔ yɛhwesi. Ɖevo lɛ sɔ ylɔ yeɖe lɛ ɖɔ numɛsɛntɔ. Shigba walɔ yetɔn, zinzan yetɔn ma ca ɖe kpekpe kpodo ehe nyi ohwlɛngan sin walɔ he mi mɔ yi gbɔn ojɔmiɔn Jihweyɛhwe tɔn dali. Bɔ ni nyi ɖɔ mlɔ a nyi ayikpanugotɔ, osɛ ɖe wayi mɔ to mi lɛ de fi, Occident cɛ mɛ he mi tin te, ye nɔ ylɔ ɖɔ agewaji, na gɔ kpɔn bo na yɔn ɖe ye nɔ ylɔ ɖɔ Occident ɖo Gungbe mɛ. Ye mɔ awukuzɔn ɖe bɔ ye ylɔ ɖɔ hantavirus. Bɔ nu enɛ ɖo bɛ, bɔ mi ɖo bɛ akotokun ɖɛ tɔn to fi ɖɔ gbeɖe, mi ma jlo mɔ, wɛ mɛ lɛ sɔ xɛ ehe nukpɔnnu lɔ ji bo na do ɖɔ nujijlɛ kɛntɔ ahovi tɔn wɛ, ni dɛn do mi. Nu nɛ xwɛ to fi din mɔ. Bɔ ni a kpɔn din, Afrika gbeji wɛ ye to kpikpɔn hlan din ɖɔ mlɔ awutu ɖevo sɔ bɛ, ye ylɔ ɖɔ Ebola. Bɔ mi ko sɔ bɛ ɖɛ ɖɔ ni tɔn sɔn ayigba ji. Bɔ eyin ɖɔ mlɔ gbɛtɔ wa to tamɛ lin kpɔn ɖɔ etɛ wutu nu ɖo nu mɔ nyi, mi na mɔ ɖɔ mlɔ ahovi e mɔ tɛnmɛ ɖɔ mlɔ mi ma yi fi wiwe ɖi ɖe Jihweyɛhwe ylɔ mi ɖɔ lɔ. Ayɔnugbe sin Biblu wɛ nɔ ɖɔ ɖɔ kí a lọ sí pípé. Yovogbe ɖɔ allons de gloire en gloire. Gungbe na tun mɔ ɖo ɖɔ mi gbɔ mi ni tɔn sɔn gigo ɖe mɛ biɔ gigo mɛ, gigo ɖevo mɛ. Mi ma to gigo ɖevo lɔ mɛ yi. Bɔ nu ayigba ji fi tɔn lɛ wa bla mi, ojo yɛhwenɔ tɔn lɛ, yɛhwegan, yɛhwesu, yɛhwesi, yɛhwevi kple, jo enɛ lɛ wɛ ɖu gan to ayigba ji. Bɔ fi e Klisti na gbɔn bo yi tɛnmɛ bɔ gigo axɔlu Jihweyɛhwe tɔn na vun ala to ayigba ji ehe, o nɔ ɖɔ ɖɔ mlɔ vasudo jɛn wɛ ye je yi. Bɔ n xo ɖɛ ɖɔ ye ma mɔ nyɛ kpodo yɛ kpo to vasudo gbenu to Jesu sin nyikɔ mɛ. Bɔ nu e hɛn ehe nyi vɔji yɔyɔ lɔ xo wa, eyin ɖɔ mlɔ a kpɔn acɛ Occident tɔn lɔ mɛ fi, hwenu e ye wlɛ ye bɛlɛ ehe nyi ablɔɖe gbaja sin azɔn yetɔn, nukun hunhun, bɔ ye mɔ nyɔɛ yi bo hɛn nu tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ wa. Hwenu e nu e ye ylɔ ɖɔ informatique e biɔ tɛnmɛ, e ɖiɔ azɔn mɛ ɖevo lɛ tɔn. Tori nu e mɛ ɖevo lɛ na yi bo na yi wa, informatique enɛ lɔ wa jɛ bibayi ji. Bɔ mɛ enɛ lɛ ye ma mɔ azɔn wa. Bɔ ye ɖo na vɔ wa gɔ ye tɛnmɛ din na ye to nɔtɛn ayigba ji to azɔn ɖevo mɛ. Fi enɛ lɔ wɛ ye ɖɔ vɔji yɔyɔ na azɔn tin. Bɔ gbigbɔ Oklunɔ tɔn wa hɛn mi kpa ye go ɖɔ, miwu he tin to ayigba ji lɛ, mɛ he tin to ayihɔn mɛ lɛ, ye sɔ nɔ nyi zinzinnɔ hugan miwu he tin to hinhɔn mɛ lɛ kɛɖɛ ɖi ɖe xogbe Oklunɔ Jesu Klisti tɔn yi ɖɔ ɖo to e nyi weta Luku tɔn mɛ. Ni a kpɔn weta Luku tɔn mɛ, ota etɔn 16, afɔ etɔn 8 wɛ ɖɔ mɔ. E ɖɔ na yowu axɔvi ojlɛ etɔn lɛ ye nyi ayikpatɔ to nugo hugan mi he nyi hinhɔn tɔn lɛ. Bɔ nugbo wɛ ma, nugbo wɛ. Uwɛ ni ɖɔ mlɔ a kpɔn ɖe we bo ɖɔ mlɔ, n ka yi Jesu lɔ se ma, n ka ze gbɛzan ce na Jesu ma. Amɔ agbasa gbɛ kpo to avun ho ha mi. Agbasa sin jlo lɛ gbɛ kpo gan ɖu ji e. Ayihɔn sin jlo gbɛ kpo to gan ɖu ji e. Ayihɔn mɛ sin lɛ, bɔ egbe din a kpɔn yisenɔ ɖe lɛ ye to xo ɖɔ le, a na mɔ ɖɔ mɛ elɛ ye nyɔ do na aze sin nuwiwa lɛ. Ye nyɔ do na zinvlu sin nuwiwa bɔ e nɔ wa kpɔn bo nɔ ɖɔ hun, be yisenɔ wɛ? Bɔ e nɔ kpɔn fi e bɔ bo nɔ nyɔ fɛn na mɛ ɖe. Ya ce egbe jan wɛ nɔ ɖɔ mɔ. Bɔ to ɖekpo enɛ mɛ, e nɔ mlɔ a do to ylɔ ɖe we ɖɔ mɛ nyi Mawu vi, bɔ a ma ka to lilɛ vɔ jɔ bo nyɔ ɖɔ mlɔ mi to yɔdo emi ɖe tɔn kun ɖayi. N toli hwenu e xomɛgble Jiwheyɛwhe tɔn na bla, mɛ nɔ te ma tin. Na n ɖɔ din, mɛ nɔ te ma tin. E mlɔ ɖe mɛ ɖe ɖo vo, bɔ n xo ɖɛ ɖɔ mɛ he to kan do to gbeji zɔnlin lɔ mɛ bo to eɖe jo do na kɔgɔ na gigo Jiwheyɛwhe tɔn na ɖo yi, a na ɖo yi gigo sɔn gigo ɖe mɛ biɔ gigo ɖe mɛ lɛ, mi ma to Jesu sin nyikɔ mɛ to xomɛgble lɔ mɛ. Bɔ weta he na hɛn mi bɔ a na ɖo kpɔn, boya a tin to fasafusu lɔ mɛ bo tin bo to tɔ lɔ lɛ mɔ afɔ ɖokpo ge afɔ ɖokpo tɔ. A d'amlɔn le a nɔ tɔn sɔn ayu mɛ bo nɔ jlɛ nu e a jlo lɛ ɖe, a hɛn nu gble ɖo mɛ sin oyɛ, a do do adogo lɛ bo ze e kpan nukɔn ohwe, bɔ ohwe tɔn a nɔ xo ɖɔ ɖo e go, osun tɔn a nɔ to xo ɖɔ ɖo e go na ye n do adan ɖo gbo ye nukun ɖo bia ye, ma ro skita ba le skinda ba la ba shanta la ba, a na nyɔ e din ɖɔ mlɔ mi ma gan to ehe nyi nu enɛ wa bo ylɔ mi ɖe ɖɔ Jiwheyɛwhe sin vi. A nyi akɔta he mɛ ye ji we ɖo abi akɔta he a tin te sin vi. Sigba a ma gan nyi Jiwheyɛwhe sin vi. Ɛɛn, a ma gan nyi Jiwheyɛwhe sin vi. Wɛ eyin ɖɔ mlɔ mi kpɔn Amɔsi sin we, ota etɔn 9, afɔ etɔn 7 ɖo jɛ 8. Eyin nu na ɖɔ le: Be miwlɛ ma tin ɖi ovi Etiopianu lɛ tɔn lɛ hlan mi, mi ovi Izraɛli tɔn emi? Wɛ Oklunɔ ɖɔ. Be nyɛ ma ko hɛn Izraɛli xɛji tɔn sɔn ayigba Ejipti tɔn mɛ wa, kpoɖɔ Filistin lɛ sɔn Kaftoli mɛ, kpoɖɔ Silianu lɛ sɔn Kili mɛ? Dayi e go, nukun Oklunɔ Jiwheyɛwhe tɔn lɛ tin to axɔlu onylannɔ lɔ ji, kpoɖɔ nyɛ na va ɛ sudo sɛ sɔn nukunmɛ ayigba tɔn mɛ. Sigba ɖɔ ɖo nyɛ ma na va oxwe Jakɔbu tɔn su mlamla gba, wɛ Oklunɔ ɖɔ. Nishɛ. Bɔ ni a kpɔn weta enɛ lɔ mɛ, a mɔ ɖɔ mlɔ ye xia akɔta ɖe lɛ sin vi. Sigba ye ma xia ye do gɔ ovi Jiwheyɛwhe tɔn. Sɔ ɖe ye nyi omɛ he Jiwheyɛwhe da, nudida Jiwheyɛwhe tɔn. Ye ma nyi ovi na Jiwheyɛwhe. Mɔ Jiwheyɛwhe kpe kɔ ye go. Jiwheyɛwhe tɔju ye. Uwɛ a to onylan towe lɔ mɛ bo to nu lɔ lɛ jlɛ mɔ kɔ. Bɔ a to kpinkpɔn ɖɔ onylan ma ka wa de mi nɛ. Ni nyi ɖɔ mlɔ nu ɖe ba yin te ma nyɔ, Jiwheyɛwhe na da hwɛ na mi. Nyɔ ɖe to nu sisɔ hwɛdida towe lɔ dayi. E to nu lɔ sɔ dayi ɖagbe ɖagbe, bɔ a ma na gbɔn akpa na kpɔn to Jesu sin nyikɔ mɛ. N toli sɔ ɖe boya ohwɛ towe jɔ. N toli ye wa da kan do e. Jiwheyɛwhe a na nɔ te kpɔn na ɖo yi ehe nyi hwɛ su na sɔn e de. Mɛ lɔ mɔ mɔ gan su hwɛ na eɖe bo na yi gan jɛ zinvlu go na ɖo jlɛ nu. Ntoli mɛ go, mɛ ɖe go ye to aho a na to nu jlɛ ɖo lɛ. Ni ye lɛkɔ bo yi mɔ Jesu Kristi. Bo nyɔ ɖɔ xo towe ɖo nu. Ni ye ma lɛkɔ mɔ Jesu Kristi, mi na va miɖesu do. Ntoli yɔ su mɔ na ɖɔ emi na ta afɔ zinvlu mɛ bo na nɔ sin kan do fun ahwan lɔ. Bɔ n xo ɖɛ ɖɔ ni a tin to akpa enɛ ji, Jiwheyɛwhe ni ɖe we tɔn sɔn ehe yin ozɔn nylankan enɛ ji hwɛ co xomɛgble tɔn ni wa ayihɔn ji to Jesu sin nyikɔ mɛ. Bɔ eyin mi lɛkɔ wa weta lɔ ji, mi na mɔ ɖɔ mlɔ Etiopia lɛ he ye do mi wa agbasa yu lɛ tɔn wɛ ye tɛ yi lɔ. Mi mɔ nyɔna Jiwheyɛwhe tɔn yi. Kaka jɛ hwenu e mi wɛ mɔ hwlɛngan lɛ ye ɖe mi ɖo vo. Sigba ni a kpɔn, e sɔ wa ɖɔ ɖɔ be Islaɛli vi lɛ ma xɛ ji sɔn ayigba Egipti tɔn gbɔn alɔ emitɔn mɛ, gbɔn alɔgɔ emitɔn mɛ? Nugbo wɛ ma. Sigba ye wa mɔ egbe ni ye ma mɔ hwlɛngan kpe lɔ. Ntoli hwenu e hwlɛngantɔ wa, ye ma mɔ nukun bo ɖo nyɔ ɖɔ hwlɛngantɔ wɛ. Bɔ ye gbɛ kpo to fasa kusu yetɔn lɔ mɛ kaka jɛ gbe. Ahwan lɔ gbɛ kpo ye fun kaka jɛ gbe, ye ma mɔ gbɔjɛ. Bɔ ni a sɔ kpɔn Filistin lɛ, Filistin lɛ he ota ɖe na yetɔn yin mɛ he tɔn sɔn akɔta ɖe mɛ biɔ akɔta ɖe mɛ, mɛ he ɖe tɔn sɔn akɔta ɖe mɛ ɖe jɛ akɔta ɖe mɛ. Jiwheyɛwhe ɖɔ mi jɛ wɛ, jɛ wɛ yin na ye ma. Sigba e ma yin baba na ye. Uwɛ boya ɖaɖa ɖe kpekpe mɛ a te to nuwiwa towe lɔ mɛ bo lɛ ɖɔ mlɔ Mawu tin kpodo emi kpo. Ehe, o Mawu adodonɔ ɖe wɛ e yin. Bɔ mi nɔ ze mɛ ɖe wa ayigba ji bo nɔ jo mɛ lɔ do fasa kusu mɛ. Bɔ ɖe wa gɔfla to do na adodo etɔn lɔ mɛ wɛ yin hwlɛngan na ɖo yin ovi nɛ. Bɔ ni a do kinkpɔn wo ɖɔ nu e ɖɔ e te lɔ nugbo wɛ ma. N mɔ Jiwheyɛwhe sin alɔgɔ, Jiwheyɛwhe nyɔ do hlan mi. Nɔzo ce lɛ lɔ mɔ nyɔ do hlan mi. Sigba mi gɔ ma lin tamɛ kpɔn ɖɔ be n ko yin vi na Jiwheyɛwhe? Jlɛ he mɛ din vie, a hɛn, a na tin do vɔji yɔyɔ lɔ. Etɛwutu vɔji yɔyɔ lɔ? Ntoli boya agun ɖe mɛ wɛ ye ji we ɖo to hwɛndo towe mɛ. Boya agun ɖe mɛ a hwɛn ɖo. Boya a da asi bɔ asi enɛ wɛ kɔkɔ na we biɔ agun lɔ mɛ. Abi a dan wa gbo egbe ɖokpo ɖe bɔ a yi biɔ agun lɔ mɛ. Sigba a ma biɔ Klisti mɛ. Jesu Klisti ma nyɔ we taeɖi vi etɔn. E ma nyɔ we taeɖi ɖɔ hwlɛngan vi. Otɔ ma nyɔ we taeɖi ovi. E nyɔ we kɛɖɛ taeɖi nudida. Ogan ɖe wɛ xo na n ɖo a yin ovi na Jesu Klisti ati otɔ baba. Sɔ ɖe a na yin ovi na Jesu Klisti sɔ gbɔn hwlɛngan lɔ mɛ a na yin nɔvi ni e. Bɔ weta he na mi kɔgɔ na oxogbe enɛ tɔn, mi na mɔ to Johanu sin owe mɛ. Owe Johanu tintan, ota etɔn 12 ɖo jɛ 13. E ɖɔ ɖo le: Sigba ye omɛ sɔha he yi lɛ wɛ ye na ojlɔjɛ na ɖo lɛzun visunnu Jiwheyɛwhe tɔn. Ye ɖɔ mɛ he yise to oyin etɔn mɛ lɛ. Mɛ he ye ji e ma yin gbɔn ohun dali, kavi gbɔn ojlo agbasalan tɔn dali, mɔ e ma yin gbɔn ojlo gbɛtɔ tɔn dali, adavo sɔn Jiwheyɛwhe dali. Haleluya! Uwɛ ni a do kinkɔn ɖɔ ohun gbɛ kpo to gan ɖu ji we, bɔ a nɔ kpɔn ɖɔ hwɛndo ce mɛ wɛ tin te ma, nawɛ n ka na ba yi ɖo, aze ogun mitɔn wɛ ma, nu e mi nɔ aho, nu e mi nɔ su hwɛ na miɖe wɛ ma, nu e mi nɔ do xia ɖɔ mi su asuka wɛ ma. He ya son ta. Nyɛ ɖɔ a mɔ yin vi na Jiwheyɛwhe, a ɖo na lɛkɔ bo na gbɛ nu enɛ lɛ kpo ɖayi. Walɔ nylankan ɖi o, ɖɔ ye ni se oxo ɖe to fi ɖe, nu he jɔ do mɛ he go, ma se akpa awetɔ mɛ, mɛ go nu lɔ gando tɔn, bɔ a wo nɔte to linlɛn towe lɛ mɛ, to xogbe towe lɛ mɛ, to ayiha towe lɛ mɛ, bo hwɛ da hlan mɛ lɔ, ma kpɔn hlan ɖɔ a ma gbɔ, mi gbɔ ma se akpa awetɔ na ɖo nyɔ ɖe n gan da hwɛ lɔ ɖo, bɔ a hwɛ da hlan. Kpayi, kpayi mɔ, kpayi bo nyɔ ɖɔ a ma tin to Klisti mɛ kpali kpali. Vɔ kɔ ɖewe mɛ kpɔn. Boya agungan wɛ a nyi, abi agunsi wɛ a sɔ nyi, abi agunvi wɛ a sɔ nyi, abi agunta wɛ a sɔ nyi. Bɔ cɛ nɔ cɛ tin na xogbe Jiwheyɛwhe tɔn, sigba a ma tin na ɖo hɛn wa cicɛ mɛ. A ma ɖo lɛblanu, a ma ɖo wanyina, fi a na gbɔn bo kplɔ kwɛ, kplɔ kwɛ, kplɔ kwɛ sɔ kɔn mɛ na agunvi lɛ. Kpayi, kan ɖe do xo. Jiwheyɛwhe do ayihɔn na dla kpɔn. Mɛ ɖe ma nyɔ ɖe lɔ na yi mɔ. Ṣigba oɖɛ ce na we wɛ nyi ɖɔ a ni ma tin to azɔn nyinakan watɔ lɛ tɛntin blo to Jesu sin nyikɔ mɛ. Ma sɔ yi nukɔn gan mɔ, na nɔ te fi na nɔ xo ɖɛ baba to Jesu sin nyikɔ mɛ. Jɛ wɛ na nu mi ma he na vɔji yɔyɔ. N to li akpɔn agun lɛ mɛ ha ayigba ji. Nu e do jijɔ ayigba ji, e do ta yi ɖiɖɔ mlɔ yisenɔ ma tin ba kabi nyinran watɔ lɛ wa su hugan e nyi dodonɔ lɛ. Bɔ n xo ɖɛ to Jesu sin nyikɔ mɛ. Yo we do gbe ce se lɛ bo ko yi yeɖe vɛ yisenɔ bɔ agbasa gbɛ kpo gan ɖu ye ji. Ohun gbɛ kpo to kɔgɔ na ye. Ojlo gbɛtɔ tɔn sɔn agun mɛ abi sɔn hɔntɔn mɛ, hagbɛ mɛ, hwɛndo mɛ wa gbɛ kpo to kɔgɔ na ye. Ye ma ɖo jlɔjɛ na ɖo gan din we mɔ. Ye hɛn lɛblanu bu, ye hɛn wanyina bu, ye hɛn nugbo bu, ye wa gɔ na klɔ. N xo ɖɛ na ye baba to Jesu sin nyikɔ mɛ. Xuxu hɔn, xuxu hɔn na ayiha yetɔn, kɛlɛ ɖi ɖe n gan mɔ ɖo. Ɖo a tin to hɔn ji, a ɖɔ nyɛ tin to hɔn lɔ ji, n tin to hɔn xuxu, a ɖɔ e mi hun hɔn na mi, nyɛ na biɔ xwegbe, mɔ nyɛ na sɔ ɖu kpo mi kpo kaka sɔ yi zanwo mɛ. N xo ɖɛ ɖɔ ye ni hun hɔn na we to Jesu sin nyikɔ mɛ. Baba ɖike ye ni hun hɔn na we, Jesu e, ɖike ye ni hun hɔn na we, a ɖike ye dɔn blo. A ɖɔ ɖɔ mlɔ sukpɔ ye to ylɔ mi ɖɔ Oklunɔ Oklunɔ e, ṣigba emi na ɖɔ na ye ɖɔ mi tɔn sɔn nukɔn ce, azɔn nyinakan watɔ lɛ, ɖo nyɛ ma nyɔ mi. N xo ɖɛ ɖɔ ni e tin to hwɛndo ce mɛ, ni e tin to hagbɛ ce lɛ mɛ, hɔntɔn ce lɛ mɛ, agunvi ɖe n ko nyɔ ɛ lɛ to e nyi ofi e n tɔn sɔn kaka jɛ fi e n tin te. N xo ɖɛ ɖɔ ni ye na mɔ gbɛtɔ hagbɛ mɔkɔ, mɛjitɔ ɖe abi nɔvi, tavɛ, tanyi ɖe, nafɛ, nyɛlɔn ɖe gbɛ tin to ha enɛ ji, n biɔ lɛblanu towe na ye Jesu. N biɔ lɛnvɔjɔ yɔyɔ lɔ na ye to Jesu sin nyikɔ mɛ. Bɔ hwenu e na ɖo kɔ do na ɖo lɛn kpɔn ɖɔ hun oxo e ɖɔ e, oxo siso siso wɛ, mi mɛkpo wɛ mɔ miɖe d'e mɛ. Baba ɖike ye ni tin do jlɛ na ɖo yi din we na vɔji yɔyɔ lɔ to Jesu sin nyikɔ mɛ. N to li a ma xo nukunta kpɔn na mɛɖe, a ma sɔ nɔ xo ehe nyi ogbɛtɔ kpɔn ɖo nuwa towe dodonɔ wɛ a nyi bɔ a ja na ɖo ma le na mɛ ɖokpokpo klɛ ɖi azɔn etɔn. Bɔ n wa xo ɖɛ ɖɔ mlɔ hwenu e a ja le lɔ ma gbe, ɖike sukpɔ ni ko mɔ lɛnvɔjɔ, ɖike sukpɔ ni ko mɔ vɔɖiɔ to Jesu sin nyikɔ mɛ. Yo we biɔ ayihɔn mɛ lɛ, n to li ye mɔ ɖɔ a ye tafu emi, ye ko ṣi nu wa do emi go. Bɔ e ma ze yeɖe ɖo nukɔn towe na ɖo sigan do biɔ ehe yi hwɛ su na sɔn de we wa, bɔ ye yi ɖu aze, ye yi jlɛ nu mɔkɔ, ye yi biɔ nu mɔkɔ mɛ na ɖo yi hɔn nɔ. Ah, n xo ɖɛ ɖiɖi a kpe e nyi Caroline prophétesse américaine nɛ ɖo kpe ha ye ɖo mɔ. Lɛkɔ na ye wa de we Jesu. Ɖiɔ ayiha yetɔn bo na ye lɛnvɔjɔ. Se bo do acɛ ji baba, to Jesu sin nyikɔ mɛ mi xo ɖɛ lɔ te. Niṣɛ. Bɔ mɛyiwanna nyɛ ɖɔ mlɔ mi ɖo walɔ ɖagbe bo nɔ ma ehe nyi ama lɛ sin odona he tɔn sɔn mɛ, ɖe sigan basi nuɖe ɖo bo na wa ɖagbe na agbasa, abi mi nɔ ma xogbe. Bɔ egbe xogbe mɛ nyɔnu ɖe tɔn wɛ na ma. Onyi etɔn nɔ nyi Fernanda Brum. E ɖɔ ɖo le, e ɖɔ hwlɛnganvi ɖe ma sigan ɖu onuɖuɖu ofi wiwe hu kpokplɛ kpo tɔn bo sɔ lɛkɔ yi biɔ akanma xɔ mɛ kabi yi ayihɔn mɛ. Hwlɛnganvi ɖe ma sigan ɖu onuɖuɖu ofi wiwe hu kpokplɛ kpo tɔn bo sɔ lɛkɔ yi do akanxɔ mɛ kabi ayihɔn mɛ. Xogbe lɔ ji wɛ na ɖɔ nu do mi ɖo ɖɔ mi ɖɔ do ce bo ni ɖɔ do mɛ hwlɛngantɔ Klisti Jesu tɔn. Osun jijɔwo tɔn na mɛkpo, osun lɛnvɔjɔ kpikpe tɔn na yi hwlɛngan yɔyɔ na mɛkpo kpakpata to Jesu sin nyikɔ mɛ. Mi nɔ ganji, e dabɔ. Kíkó kúlọ̀ kó ìwé tó ń tó sanfọ́lá mi.